Qitz'in qatzik, jatu alix ve' ni ilon o', jatu alix ve' ni ab'in kuyol, es ak'xi la qalb'a sete tan cheel at o' tu ma'l u nuk'u ve' ni kuyolkat va' kam la qulb'e tuk' u q'a kuq'ijleme' jaq' ixich' u atz'ake' ve' tu kuteneme' tuku vatzaj xe' q'isaj niyolonkat. Tan achit uva' ye' ni tok ti' titxa'k stuul. Vatzul kuxh tiichil eq'omal tu kuq'ab' sqa'n, es kuxh ti' uva' nu kuyol tuk' chaaki tzitza'. In va' tzitza' nu wa'mochankat tuk' chaaki niyolonkat, a' nu wa'monkat tu Área de Salud Ixil. In nib'anon coordinar u q'a ma'l ka' u yole' ti' género e interculturalidad, a' ni tesankat ti' u q'a ixwe' tuk' u q'a naje' tuk' u q'a tz'akab'ale' ve' xe' q'isan yolonkat. La uche' tala chan ib'ii sqe, as kam tijle'm, as kam taq'on nib'ane' unpajte. Vaq'one' b'a, pues in k'uyintxa', ti' u vila' chin isuuchil unq'a ixoje' va' at tu txa'. Es mas uva', pues niqil cha va' si at peligro ti' u ixoje', pues nu kub'an chaak mandar tu Área de Salud, va' chaak tu hospital para que la ilpi suuchil chaak tzitzi'. Ech chan kuxh u aq'one' b'a nunb'an cha, as ma' chan ile' va' nuntz'ak chan unpajte, nuntz'ak chan unpajte ti' aj talaj talintxa' va' at tu atxa' ch'o' chan. Nimal kuxh tz'akab'ale' b'a va' nik'uch u Tiixhe' sqe. Ache' ma't vaq'on unpajte ve' nuxaan b'a ti' ib'a'nil u Tiixhe'. Aak nik'uchun unq'a tz'akab'ale' kam tz'aka la voksa ti' unq'a talintxa' b'a. Y aak kat chusun in unpajte ti' u aq'one' va' eq'omal sva'n ti' u comadrona, pues. Ech kuxh u aq'one' b'a va' nu kub'an cha. Ta'ntiixh sete, as ech kole' ti' u vi'la uva' kat uch ma'l u k'ulib' ti' iyak'insal unq'a taq'one', ech kole' ti' u ilol isuuchil u kutiichajile' tuk' unq'a k'uyintxa'e', unq'a qi'unaale' as unq'a aaq'iie' q'a unpajte. As tuk' unq'a b'ooq'ol q'esal tename'. As kam tal ex q'ii, moj tuk lochonoj u aq'one' va' ti' unq'a etaq'one' ex? Pues lo que nu kusa't va' la lochp o', la lochp o' mas ti' u aq'one' va' nu kub'an cha, pues ch'imal chan kuxh unq'a nuk' ve' va' kat ul o' stuul, porque kuk'ul cha kuyak'il unpajte, nu kuk'ul cha kuconsejo mas b'a. K'ax chaaki unq'a, por lo menos q'a enfermero ni taq' cha kucapacitación, pues tzitzi' b'a nu kub'an cha kat avanzar u qaq'one'. Jank'al unq'a va' kat nuk'pi, pues ojalá que la ok ti' chaak. Jank'al unq'a va' kat qala va' ti' unq'a paciente b'a va' la ilp isuuchil tu hospital. Ojalá que la ok ti' chaak, k'ak'xib' va' kat nuk'pu chan tu ma'l u q'alame' va'. La uche' tala chan ib'ii sqe, as kam uk' aq'one' ve' nib'ane'. Pues u aq'on nu kub'an cha, pues o' e' ta eq'on chan tetz vi' unq'a b'ee' va' ti' u tachb'al u q'iie', as ni qaq'onvu chan. Kat taq' cha tib' sqe, as ile' nu kub'an cha. As unb'iie', in Ángel. Ti' chin u b'iie' va' aq'o'mal ta'n unb'aale', kat taq' cha kan unb'aale', la qal cha va' tetz u b'iie' ve' gregoriano, che' o' sti', unq'a tachb'al iche'. Ahora ve't u b'iie' ve' tu kuyol va', Ángel ta' chaak nital cha svi'. Ta'ntiixh sete, as ech kole' ti' u k'ulib'e' uva' katil niyak'insal unq'a taq'on u ilol isuuchil u kutiichajile' tuk' unq'a k'uyintxa'e', unq'a qi'unaale' unpajte, as tuk' unq'a b'ooq'ol q'esal kutename'. As ech kole' u vi'la, kam tal ex q'ii, moj tuk lochonoj seti', ech kole' ex ti' u etaq'one', tuk lochonoj seti' unq'a txumb'ale' va' ni taq'ax cheel? Pues ta'ntiixh te Tiixh b'a, ile' b'a ta va', a'e' b'a ta nisa' chaak va' la qaq' tootzib'al, pues b'a'n kuxh nib'ane' tan ile' b'a tuk qaq' tootzib'al kam unq'a aq'one' ech kole' chaxh k'uye'. As o' chan unpajte ve' o' chan b'aalvatztiixh b'a, iq'on chan unq'a aq'one' ve' tetz unq'a kuvitzile' kuchaq'aalile', pues a'e' b'a, ech kole' vi'le' va' ye'xhkam nu kutz'ej ve't, ni mololoch o' chaak b'a sti', ti' unq'a aq'one' b'a, pues ile' b'a niqile' va' tuk txakonoj, tuk ib'an b'a'n, ech koj ib'ene' b'a ve' hasta koj xekp o' b'a ti' tootzil unq'a b'ee', kam unq'a b'ee' at kan tetz unq'a k'uy kumame'. Uma'l u txumb'al nitaq' el u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil.